Tamane ama Waie. Na lö göi fama'e mada ke boda amada. Iya. Ma aku manö toba dan. Iya. Fasumangeta nibe'era khöda. Da'ö zi tarama agöda, na lawa maka baru raja suara. Sabuso dawa lo'a, sabiha lo'a. Na botonya, hemoi miyu, hamu mirai. Iya. Jadi, famasumangera ya'ita, tenagi he akato. Hege ya'ita soat. Iya. Suagama ita bakar. Iya. He soal bakar, he soal bakar. Soal famare. Salam. Suagama ita. Tapi saya nak tamane. Hege ya'ita sobatö, hege akatobe, padahal ita sobatö. Iya. Na si sadada mena. Heto, heto. Mana tadi aku? Ini usah balik dengan ita pada sini. Iya. Dari mulai ya, tenang. Tamane, mau katakan, mau katakan, sudah. Lohe sekato. Tamane ama. Tenga mae lö lawo'ö ira papatu. Hadia döi niwa'önia no mae ma'ohe manö ya dania. Muwa iwa manö. Bahule wa ke wa hawa niwa'önia. Na tamane me bawa de umenaha. Muwa fa kha bakha dödögu mane. Ya, bale-bale curua, dania lö hula we manö. Na bale muki baita bareke. Keluarnya. Da la fau ke khöra dania na la be pada linga bola-bola. Atau iya bae mate. Na so zi tobali lau khö na Tomiso. Ya, böi ki tamane hö. Nibe ba cucu ewe do. E ada nya ta fasasasi. Apa kuda kuku. Ini si mana hedi? Kami. Lau me lö awai wa fasumangeta.